Wele sylwestrowe cufale. No tōż, mōmy już ôd sztyruch dni nowy 2015 roczek i jakech już godoł we ôstatnio niydziela ôńskigo roku, mōmy już zaś jedyn pōnbōczkowy roczek forbaj, ôńske 12 miesiyncy zbyte. I wiycie, moje roztōmiłe suchocze, taki ôbyczny, niywymyślaty czowiek jak jo, możno ino dwa razy bez cołki rok napoczyno ôspamiyntŏwać, napoczyno spōminać wszysko to, co już było, co mu sie kejsik przitrefiło, co ôstało już na isto kajsik hań tam we zadku i co sie ino po filipie kiebzi i metlo, kej we nocy niy poradzi, jak to na starość, gryfnie choby dziecio spać. Tak tyż było bez ôstatni tydziyń i sy mnōm, kejch sie już na isto kapnōł, iże już zaś jedyn roczek wiyncyj musza niyś na puklu, a za pŏra miesiyncy piźnie mi cołke 70 lŏt. Ze strzody na sztwortek mieliśmy tego szykownego Sylwestra, ale dlō mie to już niy była nocka, na kerŏch niy poradziōł sie doczkać, niy była to nocka, jak za młodych lŏt, ze stopieruńskim fajrowanim, po kejrej ôstŏwōł ino srogachny kacynjamer. Bo wiycie przeca genau, że dobrze flyjgowany kacynjamer może zetwać i cołke dwa tydnie. Bo kuknijcie ino, były ôńske gody ze Wilijōm. Niyskorzij, bo we wtorek, 30 grudnia, trefiło we kalyndŏrzu polskigo Eugeniusza, tego naszego rodnego Ojgyna. Za tym już zaś przikulwitoł sie Sylwester ze Nowym Rokym, a dzisiej mo ci moja Haźbietka geburstag, a jo już zaś moga fest fajrować Ojgyna i tak ci aże do Trzech Krōli bydã mioł na zicher kaca. Pewnikym genau miarkujecie, co niyskorzij je ze tym ôstatnim, nojgorzyj z tym ôstatnim, ze tym dioseckim kacynjamrym. I jak mi to napisoł bez internet jedyn mōj kamrat ze Świyntochlowic. Fto niy mioł kaca, niy wiy, co to jankor, kej kufa drzewniano, a na ślypia harboł, kej koty tōmpiōm raciami ô blachy, a dziamble w szlakcoj walōm i dziurawiōm dachy. Suchość we czowieku ôd gymby do duszy i bolōm cie pazury, kudły i uszy. Niy pogymzisz, niy legniesz, a nojgorzyj siedzieć. Co chwilka ci sie hepnie przedwczorajszym śledziym, możno sōm i take, co kaca niy mieli. Ale coż ôni w życiu czuli, coż ôni widzieli? Nasz downiejszy wikary ze Józefki to by ci pewnikym pedzioł, że na kaca to nojlepszy je blank niy słepać gorzoły. No ale widzioł fto chopa ze Pniokōw, samtyjszego Ślōnzoka, kery by niy mioł rod gorzołecki? Jo niy znōm żodnego takigo, chyba iże ino jedyn pniokowy bajmajster Waldi, ftory już blank niy mŏ leberek, a nyrki smycy we bojtlu plastikowym kole rzici. Ino rzeknijcie mi, co to śniego za chop? To stare galoty, a niy chop, prŏwda? We wszyskich cajtunkach bez cołki rok sztyjc i jednym ciyngiym piszōm roztōmajte klukszajsry, co idzie, co potrza zrobić, coby niy mieć, jak śpiywioł Wiesław Gołas, tupotu biołych mew. I my, chopy samtyjsze ze naszego gryfnego Ślōnzeczka, genau wiymy, miarkujymy, co mōmy robić. Dać potrza tymu swojymu ôrganizmusowi to, co ci zebroł tyn alkohol. Mie to tam nigdy nic niy zebroł, a dowoł ino dobro launa, bōłech wizgyrny i miołech zawdy ôd tego alkohola ze 100 pierōnōw uciychy. I tu żech je ś nimi, ze tymi żurnalistami zgodliwy. Niy idzie w tyn czas pić mlyka. Przeca nos chopōw już downo tymu nazŏd ôd cycka ôdstawiyli. Chyba iże fto wypokopi, iże mŏ to być richtig maślōnka, abo jeszcze lepszy kiszka. No, może jeszcze kwaska ze kapustki. Możno jeszcze jakiś ich harynek, lebo dobre piwo ze jajcym, na ôstatek ōmszlag z młodych cyckōw, ale ino ôd dziochōw, kere ci majōm nojwyżyj 20 lŏt i ku tymu blank młodo wyglōndajōm. To wszysko inksze to sōm berdyje, jakeś ich medikamenty ôd goroli. Ślōnzok, nasz chop to wiy, to na isto miarkuje. Na kaca je ino klin. Przeca nic tak niy flyjguje, ani apap, ani jakoś aspiryna, czy jakeś tam inne moderne pile, ino dobry, zimny sznaps i szopa piwa. Tu ale może być jakoś i ôstuda. Niywtore to ci majōm takigo, wiycie, kaca szpiralnego. I wiycie, co to je? To ci je, jak mi to eklerowoł jedyn rychticzny tintała, podle raje tak. Eźli wy mŏcie, chopy, kaca, a tyn wasz kac mo tyż jeszcze kaca i niyskorzij tyn kac tego waszego kaca tyż ci mo kaca, to to ci je na isto kac szpiralny. A jo wōm musza pedzieć forgot, iże po dzisiejszym geburstaku mojij Elzy i po tym mojim namestagu byda mioł możno tuplowano szpirala. Sam ci mi sie terozki spōmnioł fal ze mojigo ôńskigo geburstaku. Tak jakoś ich we strzoda przed niydzielnym mojim geburstakim poszołech do kōnzumu, wele mie na winklu, napoczōnłech sie tak gawcyć, zazierać po tych fachach, aże na ôstatku rzykōm do tyj freli, kero tam bedinowała. A bydōm ôni tako dobro i dajōm mi ze trzi flaszeczki jakigoś ich dobrego wina, bo niy chca sie przed kamratami zgańbić, lebo zbłoźnić. Ano, dōm wōm, panie Ojgyn, dōm, a że dōm. Ino rzyknijcie mi, eźli wy bydziecie tyn wasz geburstak szumnie fajrować, abo bydziecie chcieli, panie Ojgyn, zapōmnieć ô tych waszych latach. No dziś mi tu ci mie do poloła snerwowała. Zaboczyć ô mojich latach. A co, jo to taki stary hejzel, abo co? A możno ci ôna i miała prawie, bo jeszcze niy tak downo tymu fajrowołech Abrahama i wtedy kamraty mi tuplikowali, co we tym wieku, kej sie czowiek z rańca spamiyntŏ i blank ôcuci, a nic ci go niy boli, to znaczy, że już kipnōł. I w tyn czas przi tym Abrahamie sztimowali mi genau, ftore jo terozki rzykna po naszymu, po ślōnsku. Blank na poczōntku toch mioł rod, festelnie mi sie widzieli wszyjske baby. Rube i tyki, młode i stare, blōndyny, brunotne i czorne. Niyskorzij toch napoczōn zdziebko mekrować, wynokwiać, barzij brunotne niźli blōndyny, a już nojlepszyj czorne, szlangowe, ale niy kościte. Jeszcze niyskorzij toch ci festelnie mioł rod ino ćmawe światło we szynku, abo w dōma cicho muzyka, ciynke prodło, ciynko garnitura, dwa lampusy dobrego wina, jakigoś ich wermutu, abo co. I wiycie co, moje wy roztōmiłe? Takech sie w tyn czas medikowoł, iże mie sie blank ze latami gyszmak poprowio, sublimuje i że jo sōm robia sie corozki barzij subtelny, galantny i sztramski. A tak prowdōm, to na isto napoczynała ci sie u mie ta cołko impotyncjo, znaczy to, co nasze starziki mianowali tak ze miymiecka Blauwasser. Ojgyn z Pniokōw.